An ti mèkrédi 8 févriyé 2023 la la, on bèl bonjou pou sila ki byen branché. La zòt yé la la, pa débranché zòt. Si zòt branché syèl, rété branché. Kouran-la pa ka koupé. Kouran-lasa pa ka fè grèv. Kouran-lasa ké toujou ba'w limyè. Épi kouran-lasa ou ké okouran pou sav ka pou'w fè pou pa dijonkté. Ki ou a Dijon, ki ou on dòt koté, a pa on téyori kè an ka pwopozé'w, sé kè nou antré an pwofondè adan pawòl a Bondyé. É wi, an jòdi mèkrédi 8 févriyé 2023, tit a lèson-la sé Dè enpòstè a prens. Dè enpòstè a prens. É pasaj maké-la, ou ja konnèt. É ka sa ké sèvi on nonm dè gannyé tout latè-la si i ka pèd nanm a'y? Ka on nonm pé bay pou péyé nanm a'y? Mak 8, vèsé 36 é 37. Nou ka priyé. Papa Bondyé, wi, Papa, ou ka di sa adan pawòl-la, gras an mwen, sé jous sa kè ou bizwen. É nou ké vwè jan kè ou enmé nou, jan kè ou enmé nou, malgré lèfèt kè nou tonbé, malgré lèfèt kè nou ka pati lwen dè'w, malgré lèfèt kè nou ka fè tout kalité biten ki pa bon. Ou paré a wouprann nou. É fò nou woupran sans an nou pou sa, fò nou rikonnèt kè nou fè érè. Mèsi pou jan ou ka èspliké nou tousa adan lèson-lasa. An priyé'w an non a gason a'w, sé sa menm. Jennonm ki té enmé é ki té tini lakrentitid dè Bondyé, sa pa anpéché Jakòb èvè manman'y Rébéka dè konploté pou kouyonné papa'y é pran bénédiksyon-la pou'y. I byen mal komansé lavi a granmoun a li, oblijé dè chinda oben dè twouvé'y pran lanmò a'y gran bonnè. Rébéka di Jakòb: Fann kann owa frè a'w Laban a Charan. Rèsté an kaz a'y kèk tan, jiskatan kè frè a'w ki anrajé i moli adan kòlè a'y, jiskatan kè frè a'w i bandonné kòlè a'y pou vou é kè i oubliyé sa kè ou fè'y. Alòs, an ké fè'w wouvin. Poukisa fò mwen pasé mwen dè zòt toulédé adan on sèl jou? Réyalité-la, sé kè Jakòb rété anba-la, aka Laban donk, pandan 20 lanné, wi, 20 lanné. On séparasyon ki, dapré manman'y, sété jis pou on ti tak tan. É sa pran 20 lanné, ki fè kè Jakòb pa janmè wouvwè manman'y. Lè nou ka li, é sé sa nou kay li, Jénèz 32, vèsé 22 jis vèsé 31 la, ka nou ka vwè ki ka rivé Jakòb, é a ki sé lèson èspirityèl-la kè nou pé woté dè istwa-la si gras a Bondyé, menm lè nou ka fè dè mové chwa? Annou li sa. Kado-la pasé douvan'y é rèsté lannuit-lasa adan kan-la. Menm lannuit-la, i lévé, pati épi dé fanm a'y, sé dé bòn a'y la, é sé 11 timoun a'y. É i pasé pasaj a Jabòk-la. I pran yo, i fè yo pasé kaskad-la é i fè pasé tousa kè i té tini. Jakòb rèsté tousèl. É on nonm goumé épi'y jiska douvan jou lévé. Lè ou vwè kè i vwè kè i pa té pé gannyé kont li, nonm-lasa kongné anbwatman a hanch a'y, ki fè kè hanch a'y débwaté lè ou vwè i té ka goumé èvè'y. I di: Lésé mwen pati, paskè douvan jou ka lévé. Jakòb réponn li: An pé ké lésé'w pati toutan kè ou pa béni mwen. Alòs, i mandé'y: Ki non a'w? I réponn li: Jakòb. Mi sa kè i ajouté anplis: Non a'w sé pé ké Jakòb ankò, mé yo ké rélé'w Izrayèl, paskè ou pran so épi Bondyé é épi sé nonm-la, é sé ou ki gannyé. Jakòb mandé: Mé fè mwen donk sav ki non a'w. I réponn li: Poukisa ou ka mandé mwen non an mwen? É sé la kè i béni'y. Jakòb nonmé koté-lasa Pényèl, paskè mi sa kè i di: An vwè Bondyé an kat zyé é i sové lavi an mwen. Paskè i krazé'y, é paskè mwen-la i bandonné, mòtèl-lasa, ki té ka fè érè é ki frajil, i gannyé si majèsté a syèl-la. Épi men a'y ki té ka tranblé, i pongné sé pwomès a Bondyé la. É kè a sila ki sé lanmou ki pa ka fini, i pa té pé di non pou sila ki té ka enploré'y la. Jakòb ka vwè aprézan an plen douvan'y jan sa té grav plan-la ki fè'y trapé dwa dénès-la. Paskè i manké konfyans an Bondyé, i té vé fè, èvè pwòp mwayen a'y, on pwomès kè Bondyé té ka rézèvé dè réyalizé an tan a'y é an mannyè a'y. Jakòb risivwè bénédiksyon-la kè i té ka tèlman atann la. Péché-la ki té fè dè li on moun ki pran plas a, péché-lasa té padonné. Ellen White, Sé Patriyach é Pwofèt-la, paj 175 jis paj 176 la. An mannyè jénéral, an tèt an nou, nou vé kè sa ki ka fèt an prèmyé, sé sa kè nou anvi, sa ki pou nou pli enpòtan, oben sé sa kè nou anvi é ki ka pann douvan zyé an nou. On sòt dè tousa ou vwè ou vé. Anfèt, on èspwa ki ka tadé a fèt ka fè nou bésé bwa, sé sa Pwovèb 13, 12 ka di nou. Ki fè kè sa nésésè kè nou tini pasyans-la pou atann sa kè Bondyé ka pwomèt fèt adan on timing tèk. Women 8, vèsé 25. Nou kréyati, sa kè nou enmé fè, sé chèché on satisfaksyon pou onfwa menm. Nou vé ba balans sa ki pwomèt fèt é sa kè nou ka atann la kè i konkrétizé. Sé konsa kè, adan dé moman a lavi a yo, Jakòb é Lòt pa chèché a vwè pi lwen. Ki fè kè sa kè yo gannyé la, sé pèd, é yo pa fè ayen dòt kè dè sipòté, sipòté jiskasèkè yo bandonné tout pou Kris é kè yo aksèpté mizérikòd divin la. Pou sé lapriyè an nou la, nou pa ka toujou trapé répons pou touswit. É sa ki pou fèt pa ka fèt toujou kon nou té anvi kè yo fèt. Lè ou vwè kè dé moman konsa yo la é byen la, mi konsèy-la sa pou ou pran. Maché si planch étwèt a fwa-la. Mizé si tout sé pwomès a Sényè-la. Fè Bondyé konfyans menm si zòt ka twouvé zòt adan nwèsè. Sé adan sé moman-la sa kè fò nou tini lafwa. Ellen White, Témwanyaj pou Légliz-la, volim 1, paj 167. Adan plan a-y, Bondyé té ka dèstiné Jakòb a divini érityé a sé pwomès-la é a sé bénédiksyon dè alyans-la ki té ka wouvin a Ézaü, épi dwa a énès-la. Olyé dè fè Bondyé konfyans pou pasé sé maraj a dèsten a-y, Jakòb aksèpté riz anba anba a manman-y la, manti é volé bénédiksyon-la ki té ka wouvin a frè a-y. Jénèz 27, zò pé li sa. Andèwò dè pwisans-la pou métrizé fwa-la, Jakòb té on van douvan ki pa réfléchi, ki varé pou tini, é sa kèlkanswa sa sa pé kouté, rézilta-la kè i té ka konsidéré ki té bénéfik pou-y. Apré Bètèl, kè ou ka pé li adan Jénèz 28, vèsé 11 a 22, Jakòb twouvé-y touché é i twouvé-y transfòmé pa vizyon-la kè i trapé dè léchèl-la ki té ka fè lyézon-la antrè syèl-la é latè-la. Jan 1, vèsé 51 la. Apré kontré-la kè i fè a Yabòk, kè nou li adan Jénèz 32, vèsé 24 a 29 la, apré bon pléré é siplikasyon kè ou pé li adan Ozé 12, vèsé 4 a 5, i risivwè non a Izrayèl. Chanjman a non a-y té an mémwa épi goumé-la kè i fè èvè Bondyé é dè gannyé-la kè i trapé la. Viktwa a Jakòb ka senbolizé èkspéryans a sé rachté-la. Lè ou ka li Jénèz 49, vèsé 29 jis vèsé 33 la, Jakòb ki pa té tini pon atachman èvè Kanaan, mé ki lòd kè i ba sé gason a-y la pou sa ki dè téré-y? Ki moun osi ki té téré adan gwòt-la sa? Dapré zòt, poukisa Jakòb mandé sa? É wi, sé jis on pasaj ki ka palé dè Jakòb ki ka ba yo lòd-la sa dè téré-y owa sé papa a-y la, ki ka twouvé adan chan d'Éfwon, Itit la. Nou adan chan a Makpéla, vizavi a Mamré adan péyi a Kanaan. Sé chan-la kè Abraam achté an men a Éfwon, Itit la, kon pwopriyété pou lè i ké mò. Moun ki téré la sé Abraam é fanm a-y Sara, Izaak é fanm a-y Rébéka, é sé la osi kè yo téré Léa. É wi, Bib-la ka di nou sa. Sé la kè sé twa patriyach-la sa, èvè madanm a yo, yo téré. Adan menm gwòt-la. Jakòb té tini on gran konfyans adan Bondyé, é i té ka konsidéré kon on moun vini si latè-la, on moun ki té dè pasaj si latè-la. Ébré 11, vèsé 13. Malgré sé érè-la kè i fè, i kité kaz a-y san kè i té tini ayen. Mé lè i wouvin a Kanaan, sété on nonm ki té rich. Malgré sé érè an nou kè nou pé fè, Bondyé ka béni nou. Mé sa té tèlman myé kè nou ka évité dè fè sé érè-la, é sa dèpi komansman-la. Alòs, di mwen, ki chwa zòt tini a fè aprézan-la? É ki mannyè pou nou pwotéjé nou, pou nou pa fè mové chwa? Chak moun ké réponn pou li menm. Nou ka fin jòdi-la pou lèson-la, nou ka priyé Papa Bondyé. Wi, Papa, nou pé pasé dè enpòstè a prens, mé sa té ké myé kè nou pa pasé pa chimen-lasa, paskè sé on chimen a soufrans anplis. Sé on chimen i ka montré kè nou pa fè-w konfyans, nou vé ba-w on koudmen, menm si pa la fò nou kouyonné moun. Non, sa pa ka maché konsa, mé adan gran bonté a-w, ou ka grasyé nou, ou ka sipòté nou onlo menm ou. Ou ni pasyans menm, Bondyé. Ou ka pwopozé tout lokazyon pou nou sa wouvin, ou ka pòté mannèv menm pou nou, Bondyé. A, ou enmé nou menm, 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 menm. A wè, gras-la sé vréman on biten kè nou pa mérité menm. Wi, Papa, tout sé lèson-lasa, sé dé lèson pou nou menm, pou nou vwè ola nou pé fè érè osi, ola sa pé menné nou. Si nou tonbé adan sa, ou ka fè nou sav kè tini èspwa. Vou kè nou lagé la, sé vou pou nou rètwouvé. Wi, Papa, ou ka atann nou adan viraj-lasa, é fò pa nou raté viraj-lasa, paskè sé souvan adan viraj-lasa kè fò nou trapé lanmen a-w. Fò nou vwè kè lanmen a-w tann, é tann vou palé ban nou, pou kè nou tann é konprann, kè nou tann mizik-la ki ka di tann tannann, ki vé di-w stopé, pa ay pli lwen. Wouvin, wouvin. Mèsi anpil, Papa, pou lèson-lasa. Mwen priyé-w an non a Gason a-w. Sé sa menm.